สี่ต่อนะ แดงต่อสี่ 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 สองเจ็ดยังมีคนรองอยู่เลยนะครับ สองเจ็ดยังมีคนรองนะครับ แดงต่อ 14 นะ สองเจ็ดรองนะ สามมีครับ เอานะ แดงต่อสี่ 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 ราคาอยู่แดงนะ สี่ต่อนะ สี่ต่อ เก้ารองนะ สองเก้ารองนะ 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 ห้าก็มีรองแล้ว ห้ามีรอง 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 เอาเลยไหม ได้ครับ ห้ารอง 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 ห้ามีรองแล้วนะ มีรอง ห้ามีรอง ห้ามีรอง เฮ้ย แหลกเข้ามา แดงต่อจัง หกรองนะ แดงต่อจัง หกรอง หกถึงรอง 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 แปดรองนะ แปดรองนะ แปดรอง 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 เสมอแดง แปดรองแล้ว เสมอแดง แปดรอง แปดรองนะ แปดรอง ดำต่อห้าแล้วนะ ดำต่อห้า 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 พลิกละหล่าว พลิกละหล่าว ดำต่อเร่ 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 แดงถอย แดงถอย ดำต่อรำ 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 ดำต่อรำเลย ดำเต็ม ดำต่อรำ ดำต่อรำ ไม่ผ่อน ไม่ผ่อน ดำต่อเป็นร้อย ยังเดินไม่เด็ดขาดนะ ยังเดินไม่เด็ดขาด ดำได้ไม้เดียว ต่อหัวใหม่ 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 ดำต่อแพงนะ ดำต่อแพงนะ ต่อหัวใหม่หล่าว ดำต่อแพง เมินหน้าลอยล่อง เมินหน้าลอยล่องนะ เมินหน้าลอยล่อง ดำได้ไม้เดียวนะ ดำได้ไม้เดียว โหนดขุนเดชยอดเกรียงไกรครับ ตัวท่านด้วน ของนายซ่อง บ้านหนองไม้ไผ่ครับ ดำได้ไม้เดียวนะครับ ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว ดำชนะเลยนะครับ ดำชนะ ดำชนะ โหนดขุนเดชยอดเกรียงไกร หรือว่าท่านด้วนนะครับ ของนายซ่อง บ้านหนองไม้ไผ่นะครับ ตัวโหนด ตัวดำน้ำเงินนะครับ วัวรองเป็นฝ่ายชนะนะครับ ตัดต่อกันรอง ดำวัวรองเป็นฝ่ายชนะ